Nkuluntu mu mbutuka ya Kongo. Lenda tata Nzakundomba Ernesto, lenda kutukamba nkumbu aku, una mpovele uyina. Ntondele mu ntangu yayi lupene, za mokela yama. E nkumbu ama, yina yasonamena muna nkanda mia luyalu, Cordeiro Ernesto Nzakundomba. I mwana wa tata Mwehomo Alberto ye mama Susana Luleko. I nkwa, i ngutukila yovo i nkwa Makela. Vena vete kuna Makela ku yawutukila, unu kia kuli kubokela sambi zame. Kansi muna ntangu toko tukete vena ndimba, vavete vabokelelwa mu boka mu kwenda kuna Kimbela, kuna Kimbwela. Kizeye ko vena diaka diambu kivela. Nki i luvila lwaku? Mono i Kundamananga, wakundamene Mpemba ye Mpata. Muntu wo ina nanga, wanangamene Kongo ye Luezi. Kola wa siamba. Ye kuna nima diaka tuzolele zaya, nki i tuku, yovo nki ngindu zabaka mu soneka wa nkanda? E tuku ye luzolo lwambaka muna soneka nkanda, luna mu nkenda ye nsongo yamona, imonanga ye wau mu mpangi zeto, ndonga mwamu Afrika, ndonga mwamu Angola, wutukidi mumu Angola, sansukidi mumu Angola, longokele mumu Angola, mu sala kena. Kavova ndinga tini kiaki kina kawutukila ko. Katanganga nkutu nkanda miasonamena muna ndinga ya tini kina kawutukila ko. Ye kavavanga nzila ina tulenda vangulula mpasi vo e zau ndinga zeto ka zivili ko. E diadi eketo, e zazi nsongo, i zandata muna sia vo mono mfwete soneka mu Kikongo. Ye dina muna tini kiama kia muna lusunzulu lwa nkanda vo, mu sia vo yakudika bikiuma kwa yena atanganga kaka e Bibila, atanga diaka muna ndinga eto ya Kikongo. Muna tini, muna lusunzulu lwa nkanda ama dina muna. E vo wau e nkanda isoneke mono, i mu susumuna kaka ngindu kwa yena asadila kaka tanga Bibila. Kadi kavena nkanda kaka diaka katanga muna Kikongo ko. Sia vo e diadi eketo i diandata muna soneka. I dita kundata, nana ngina ye mpasi za meso, mu kwenda vavi soneka diaka tini yankaka ya nkanda, ye vena ilakilwa, Nzambi ke kunsila ku ntangu ifwene, yasisa salu kiokio. Ye tuzolele zaya diaka, mu mvula kwa, ngonde kwa, ubeki yamu lenda umanisa e nkanda soneka wo? Ntangu kwa venge? Muna kuma kia sia vo salu kina yakele kiau, yovo ikalanga kiau, kata mpenenge ntangu yayingi ko. Ludi mvula tatu yavanga, mu kwenda kutiki, ya ukulu ye kanga yo vena, ye vava si kiakele vo ngizi lenda toma vwanda mu ntangu zigela cancer ya yeno, kiakelenge beni mouvement kwawingi, kidi kangala kwakwingi ko, wasi yabaka ntangu mu soneka kwakwingi, kwenda kanganesi makulu yakele mau, kanganesi wizi mu kitula se nkanda. Ntangu ngizi wo sunzula, kiakala kia 12, muna ngonde ya 12, muna mvu wa 2006. Ntangu tumwene vo nkanda wau uvaikidi se nkanda. Kansi wamane vangama kibeni, uvwidi, muna vanga wo, kina kiakele vo kia, na kwani baba. Muna dezembro kibeni ya 2006, uvwidi, uvaikidi se nkanda. Umonekene se kati ke nkanda. Então, umanisi. Wa muna kisunzula yazenga bitini bia mambu vava, muna kuma kia sia vo alenda monanga, Muna lenda sunzula bitini bia mambu bitadidi moyo ama, muna toma songa tini tini, ndambu ndambu, mpila yayi ke mu sungula ko. Muna kuma kia sia vo yeto tuvwidi umbangu muna mavata meto. E nti wau una vava, nsanda. Tini kimosi kia kimfumu kia Nkongo, nsanda. Konso kanda luvwidi nsanda au. Konso luvila luvwidi ntoto au, yena ye nsanda au. Wau vena nsanda, bonso mwene vava. Muna vata vo mubwidi diambu, konso una dikadila, na dina vwandilwa vena, difwete taluziolwa, ye singikwa, katula mena mambi, simba mambote, mena mafwete lunda e vata diakala kiambote. E ntangu twasile kia kidempu kuma kadiki, yeto. We wenda vangidi kwaku, wenda zietidi kwaku mwa ukulu. E vena nsanda, i mbuta. Vena, i kuma kiaki muna tandu kieto, muna kiaki tini. Nzeye vo tulenda wa diambu dia nkaka, edi dia sia vo, tuka unu na kuntwala tuta kwenda. E ana, atekelo, yeto mvulu, wetu lenda simba lusansu lweto, tulenda, ka mpasi vo ka luvidi ko. Vena ye mpila zole za nene. E mpila ya ntete, i yoyo twasansukila yeto, mokenanga ye ana, mokenanga ye atekelo, mokenanga yeto mvulu, ye o nkutu ena vo ka esi makanda meto ko. Kansi o matu kwenda ma ubetela, ye kwizananga, tufwete kwavananga e sia vo ka vilakana kwa Nzambi ko, kasile mambu muna ndandani. Muna kanda edizidi kutulonga mana Nzambi, akala ye fu yau, akala ye makanda mau. Kansi muna kinzambi atomene vovanga vo, e ndiona mwana Nzambi kadi kanda dia Abrahama, kanda dia Yakobo, kanda dia Isai. Kuma kadi dina kanda dimana kadi dina dia Nzambi. Avo yau akala kanda, yeto mpe tuna ye makanda meto. Wa dieto yeto twavovela mo kwa ana eto, kwa ana eto a nkazi, kwa atekelo eto, azaya e mfunu a kanda diau. Yayi nzila ya ntete, mokena, saula e kinzonzi, ngenda, ntungilu, nsompani, ndilu, mvwatilu, kadilu kia kanda diau, kadilu kia vata diau, kadilu kia zunga kiau. I bosi lwaka muna kadilu kia nsi eto. E ntangu na mboko na sapile yayi, e kinkulu kividila nkatu. Na nkatu kidi vana vovo, i se lwaka ku soneka. E kia i tini kia zole, e kiaki kia toma siama. E kuma kadi, mena ma mokena, eno amalenda vila. Kansi mo masonamanga, na yala muna kake gwana, ogwana mo. Ye una masonamena ugwanina mo. I kuma vo zazi nzila za zizole, nzila za mfunu. Bosi, e kolo nkanda wau uta kwenda, nete wau uta kwenda ona kwanda. Kuna nima kusidi diaka e sona kia nkaka ko, kilenda kala vo, e kolo Nzambi kunu kavundisa ko, walenda lungisa diaka ngindu, vo nsatu za wena azali kutanga, wasungula ko mo awutuki ya lelo. Dia ludi. Muna kuma kia sia vo e meso i mwinda nitu. I kuma kina vo ye mu wunu kiaki, e nkanda zole kanka uvaika ko. E nkanda wa zole, kenda ndambu ndeti yo kala kuna zulu, kansi una yeto mu tini yayingi. Mu nkanda zole, e título tawatula: Mvwilu ayingi kwa bafioti, ya fioti kwa ayingi, kondwa kwa awukulu. Muna wau e nkanda, i talenda kwenda baki tini ya mambu ina tugwanga, ina tumonanga, ye ina tuvanga yeto bena. Muna zingu ya nkanda yoyo, muna lukanu lwa mau nkanda, nzola sunzula vo, konso muntu, konso ntela ina kakala muna zingu kiani, lenda kala lau dia kala ngangu. Monekeno yani nkwa ngangu. E ta, e yoyo mvwilu ani kabaka, kawutukidi yau. Kuna kakwiza sadila, lenda vwa malau ma yuma yayingi. Dio kimvwama kiani. Kansi, una kaka ye kondwa ani. Mpovele muna wowo e nkanda, tata mosi wakala ye makalu, tupangu, makazino, yuma ya mpila mu mpila. Wakala kutu akento nsambwadi. Muna akento wa nsambwadi kakala yau, ikatomene zolanga, e lenda, wizi yela. Wayenda mu nganga, wayenda mu madokota, wabaka ngindu, walongwa kwa mbuta za akala, mbuta za makento. Mama eloka, mama kaelokele ko. Lumbu kimosi ngindu zisukidi, dia vanga diaka nkatu. Wavwanda muna nzo ani ye nkenda, wizi lwaka nzenza. Baba kalweke mokena yani. Ana wawingika wana kwa mangita ba sa. Kimona diaka kutu mpanga ko. Yawukulu ikala yau, yau vilakana. Kuma kadi nketo izolanga wayela. Kika yela. Ntima kayela. Ntima, ndi mwana. Ye katoleka. Mba ituzaya mambu mengi. Wetu tukaleka, na mu diambu tele mama kakati, ye katoleka. Alele, baba kia musi ukandi, widiwa. Ndala kwa finda. Kese wa nti, bonga makaya, bonga nyamyazi, wasala, lwaka no lendi tuta. Afu ndi tuta, wasala kese widi, kanga, yo ndi bo. Wau, kima kimosi vo luvwe, ntumbu. Yo i londi lwanga lele. Bon. Ni nga bana ki, ni bo ntumbu. Indu di makazino una mau. Yuma yakulu yateka ina muna. Kwenda vava, ya ngiokula kaka. Mo wende mwana, patra, mama, no, kuza masa ntumbu. Ye katwena kwa lozi ndamuna. Na kalwaka ntumbu kwa nkatu. Makalu kutu muteka mu ngina, e masini mu mpila mpila muteka mu ngina, ntumbu kwani ko, wapi muna sasile ndi o nkento katoma zolanga. Tokanene ngindu. Wayende na ngwa nkazi, mpangi a mama, wako na wa se, mbuta muntu. Yako na longi nge yuma wau. Owele ko kuna. E ngwa nkazi ndi bo, tala mpasi zina zau. Muntu le nzitu wako. Wadi amu kata kundomba, kina dia auto. Eki, ndi bo ntumbu. Ngwa nkazi. Wakana kutu tota, nzo ndi bo yafwilwa lumingu. Onge ikonde ntumbu. Mwene kale. Wakana kutu tota uza wa mono, uzo yafwilwa lumingu? Onge ikonde ntumbu. E ngwa nkazi kia ludi ta bo nzitu wako, e ngwa nkazi kina ntumbu. Ye kani kucheti yeti. E yuma, mwa nani kwikila bo me kuna ye ntumbu ko. Si wa nzitu mo ye nkenda wele, kuna kisa dende leke. Papa leke ta. Muta guke nkento? Watoma janga la kena, yo, na kata vangile mambu, bukento, nkento kaka, nkento. Kansi wa mpasi zama, ntumbu ivwilwe e mfunu. Eki ya ntumbu, bebe londela lele. Waza tota, bo kele ka sosa kezi kusosa ntumbu. Sabo zungidi e vata. E antaka ntumbu akala yau, kansi mwene kutota kezi kwiza, kadilwe kwa ntumbu ko. Bon, wau e diambu mwene vo una kenene vonga, kalendi kondwa ntumbu ko, una kaza ya kenene, kalendi kondwa ntumbu ko. Wa iko na babi ntumbu. Kuna nsuka vata diakulu mene dio, muntu kala ye ntumbu nkatu. Wavutuka tata, njoyela. Kizeye dia kuvanga. Wa kabena mpila kaka tuvangila, kubutu buka mwe vraiment katulendi. Dimosi kaka ndenda vanga, ivutuka kuna vata ntukidi, kadi muna kuna nzo mu ntumbu ngina yau. Muna kusadisa, e ntumbu kwiza ikwiza yau. Wayenda vutu mu malu, kamusaka mu kalu, avana kenda. Na yamda kwani kalu, no, wende kwani mu kalu. Yeka ngende mu malu. Wayenda, baka ntumbu, wizidi, wizi vanga nlongo muna lumbu kia landa, kadi kauke keza kuna kasi mpimpa. Wizi vanga nlongo, kwiza kumvana kwa muntu, nkento, elokele. Diadi disonga, nga vo e muntu kadi le vonga, una ye kondwa zani. Bon, vena ye wankaka, toko dia toma, dia mbote, dia swaswa. Muna bateka kelenge kadi futa mokena ye antu. Wau zilwa kamutela kuna sompa kafwete sompa. Muna bate ndumba zina muna, ngudi za mpila mu mpila ma se mani tusa. Kansi wau vo kamokena ye antu ko, ukalenda solela nkento? Kamona ko. Zunga nene bu ibaka nzengo fwete kubika nzimbu. Ngenda kutini ya ndangi na mpaka ina solela, ina mona nkento mfwete kala yani. Wau lumbu kia nkaka bu kwenda kuna sumba kuna magasin kaizi vutukingi, wele bwana mwana nkento, wabwana. Tala mwana nkento ntima watukidi, amba di nkento. Nkento makutu makalama. Kwenda yugo di ule no. Ndio nkento longo kayizi dimwalo. Kwenda tala mbala musompele mbuta muntu. Metama yira kikumwena ko ndio. Nketo nga umfwene mwana ndio. Wau zisupuka nika mbuta muntu. Yala bange, ndio mbuta muntu, dasi nzimbu kaza. Dia nzole asadi aya ikafuta. E dia tatu nkaz'ani, ya mvula ya tatu tuka kafwidi. Wana kagwa bo, ngai mama, pila yo bobanga, nleke. Lenda mona mambu kuna kwaku. Wayeka. Kavanka ngudi mu kwiza kenanga. Ngudi a nkento. Kiambote wako kwenda. Wa, kwa ngizi nunga kasumba, kansi ntima kutu bebe. Wa nge mama ku kwenda nwa. Ah, mwana moyo izi soba kwa kuna tala wo. Ah, e nge ifu ndio mwana bate bate una kwa kuzipa kwa mbuta muntu. Se kafwa kwani ya nduka sidi banda kwa bobe ke pila yoyo. Wizi bana mwana, oh, mbana kutu volo yako. Nge kundia. Volo yako. Ya mule mwana makala kiambote. Wenda kutu kwenda. Wayenda. Kwenda muna nzila yelenda, kuna ulu kutikena, ulu kula mana mbuta muntu. Kunde tata. Kima nkana fwamene. Ndio mama kabulu pene volo yako. E kuma kama kakamba ndio volo yako. Ndio, wena jikila mwana mbote mbote kwa boba, kisi se kifwa kwani. Yana bonge mwana ndio. Kani kuma nleke fwidi. Ndiona nleke, kondo a ntete kakala yau, ya zaya zinga muna vata. E kondo a zole, kakala ye fu kia mokena ye atu ko. E kondo ane a tatu, wafwema, kondo kwa ngindu zazabo, e yandi, una kaba besele ndiona ngudi, kale ndio kumbu besele kuma kayasi ndiona ngudi yandi. Muna kele ina kakele, kale ndio kumbu besele. Kansi wako, kakala ye tona ko, kakala ye ngindu za ndambu lenda zaya fulu kiani kaka ko, wayele ko timu ma, bena kama ntadidi ko. Então, ati kunlonga. Naenda kunlonga, longa, longa. Kina kalwa kuna nzole vwanda, mwana ku nzo mbuta, mokena kutu na mokena yau. Kina kayenda mokena yau, ibosi kalenda mona nketo umfweni. Kuna vata dia yau, i yo nzila kavembe mu kwenda kalenda yo ko. Muna kuma kia kondo za lembi mokena dikatokana nenge ngindu. I kio i kiputu kiani. Mi ya yingile bon exemple, i kuna sonzo diputu ya mpila mu mpila ina muna atu. Konso muntu ne tezo kia iputu. Konso atu ne tezo kia ndenda. Konso atu ne ye fwaninwa kiau kia zingu, kina fwete lenda kala kiau. Avo Nzambi kutsadisa, waituke kuna niona ngiza, meso na mata ma kala bo ma stabilité ya mbote. Sialenda bamba ngangu, wakota ku tipografia, wavaika. Vena ye wankaka, wa ntatu, wau itavangila e recherche. Nkuwu. E nkuwu. E nkuwu diambu dimosi ayingi kazaya i ntsasa. E nkuwu i tezo, nsilu, ngwizani, lulongeselo, mpasi vo alenda lundanga e mioyo. Muna moko yakele yau ye atu, ankaka zolele vo e nkanda wabaka nkumbu vo e nkuwu i ndundilu a moyo. Vena ye ankaka vena vo ve, ka ndundilu a moyo ko, e nkuwu i nkandu za luvuvamu. Mamengi mata kwenda vovelwa muna lenda baka e wambote. Ankaka nde vo e nkuwu i ntanini a moyo. E nkuwu i ntanini a moyo. Ye wau kana kilenda baka nzengo ko kia nkumbu itula, kansi yakinu vanga e recherche muna baka. Wau ngizidi kwa yeno, nwiza kutsadisila kwa yeno e nkuwu nki. Comme ça, mono diaka baka longi kwa yeno, ye vena yuna vangi dina nio. E contenu, mpwidi zo wasoneka. Veyi vadiadilwanga e nkuwu, nkia ntangu idiadilwanga e nkuwu, nani dialanga e nkuwu, weyi ikotelwanga yani nkuwu. Donc, moma mawukulu mena muna kati kia nkanda, mpasi vo twalenda vana détails za mbote. I kuma vo, mampila yayi, ma tanwana mau, una vuta sa vo muna nkanda wa tatu, e mampila yo makala. Kansi matoko mena mpo bana makala ma wau mbwene vo, yavanga une version de valeur. Yavitisa nkuwu, ibosi e ndenda zikwiza ku nima. Kadi e nkuwu i diambu dina vo diayikala ni mwamu. E kuma kadi tuka mu kanda ntete, twakisala mu nkuwu, donc, relationnement ya mbote, e kuma kadi i kio kikutusonganga vo, nkia mpila Kongo, nkia mpila mfumu zeto, nkia mpila nkaka zeto alendela lundila e nkangu, atungidi mavata manene, makanda mawutana, atekele abundu muna nsi za wukulu, kansi mavata makalanga manene. E tuku, ku tuma lunda atu, nwanina e moyo. Ezali na mama, i mena muna yayi. Yeto tutondele kikilu ye fiauka, tuzeye vo muna lumbu ikwiza, e nsoni ya se itulwakila, ye nkangu wa Kongo. Yau abaka e tezo kiau kia zingila muna nkangu wa Kongo, tuzeye vo se wayangalala. Inga sawa lwalu.